Amo weliti kochis. Virgilio Piñera. Se tlakatl kualkan moteka, amo weliti kochis, makayelta ipan tlapechtli. Mokakameloa ipan itilmatsin, tlakuitia se tlachinoli, powa in amox chijchikitsin, oksepa tlasewi in tlawili, iwan amo weliti kochis. Yeka 3 kualkan mewa, kijsiti iamigo inawak iwan kilia tlen amo weliti kochis. Tlajtlani tlan chiwas. Neka amigo kilwi ma nejnemi chitsin ma sotlawak. Tlamis ma koni se posonki de tila iwan tlasewi tlawili. Mochiwa nochi tlen okijto iamigo iwan amo wel kochis. Oksepa moketsa. Axan yaw tepaktiani, in tepaktiani tlajtoa miak, iwan neka tlakatl amo kochis. Kualkan ipan 6 horas kitskia ipistola iwan motla itsonteko. Neka tlakatl ye omiki, iwan amo wel kochis. Miak panos tlen amo wel kochis.